Haere mai tātou i teie nei i te parau nō te oraraʻa tōtiare. Tē piʻi nei te faʻatereraʻa fenua i te huiraʻatira ʻia toro te rima i te nūnaʻa nō Vanuatu, rātou hoʻi tei faʻaruru maitaʻi i te mataʻi rorofaʻi Pam. Te ʻahu, te māʻa, te pape, e rau atu te mau tauihaʻa e hinaʻarohia mai ra i Vanuatu, e nehenehe tā ʻoutou e tāʻitaʻi atu i roto i te mau ʻoire. E faʻaruʻe mai te hōʻē pahī i teie iho ā mahana pae nei nō te uta atu i taua mau tauihaʻa i Vanuatu. ʻĀreʻa rā nō te faʻatereraʻa fenua, ʻua faʻataʻa ʻoia 10 mirioni i te poʻipoʻi i roto i te rururaʻa. ʻĀmui roa mai te hōʻē ʻutuāfare Vanuatu e noho nei i Tahiti i roto i taua rururaʻa ra. Corinne Tehetia, Esther Parau Cordette tei ʻāmui atu, ʻa hiʻo mai. Donc ces dons seront acheminés à la flottille administrative de Motu Uta pour être recensés, triés et chargés dans les conteneurs mis à disposition par les acconiers. Te ʻahu, te pape, te mau māʻa ʻaita e ʻino, e nehenehe ʻoutou e ʻāfaʻi atu te reira i roto i tā ʻoutou mau fare ʻoire. ʻUa hinaʻaro te faʻatereraʻa o te hau fenua i faʻaʻite tōna tāpaʻo aroha i teie mau taeaʻe, tuahine nō Patifita tei faʻaruru i teie mataʻi rorofaʻi Pam i teie hopeʻa hepetoma i topa aʻenei. Te iti mau tāne mātou, e te māuiui nei, e te ʻoaʻoa roto i tō mātou māfatu e te rā paʻi tā Tahiti e rave nō Vanuatu. I muri iho, ʻua tere atu teie ʻutuāfare i Faʻaʻā, i ʻō Doris, nō te haʻaputuputu i te mau ʻahu o tei faʻarevahia ā mahana pae. Tout est mouillé, donc ils n'ont rien pour se vêtir. Et donc on envoie aussi bien donc des draps que des vêtements pour enfants, adultes, jeunes filles et hommes, quoi. Nā aroha e ʻāfaʻi te matelas, nā hea atu paʻi e tāʻu i manaʻo, nō te fare nā mua, e ʻahu tō nū rā tamariʻi, faʻaʻahu ia rātou nā mua atoʻa, e. ʻUa topa te hau i teie mahana, ʻua ʻite atu ā rātou ē, ʻua ʻino roa te ʻoire rahi nō Port Vila i muri aʻe i teie mataʻi rorofaʻi. Tē vai noa ra rā te mau hōhoʻa nō te faʻahaʻamanaʻo i te tau i orahia e rātou i reira e tā rātou mau fētiʻi. C'est notre dancing, regarde. Eh ben, c'était à Malapoa, regarde maman. Rau atu ā te mau tautururaʻa o tā Pōrīnetia i faʻanaho mai nō teie huiraʻatira nō Vanuatu. Tē piʻi nei rā ʻo Doris e tāna mau fētiʻi i tā rātou feiā nō Tahiti ē, ʻia ʻāfaʻi atu i tā rātou mau pūtē ʻahu ānei, ʻaore ia mau māʻa i roto i tā rātou mau fare ʻoire. Peretiteni, ʻia ora na, mai tō tātou fārereiraʻa i teie pō. ʻIa ora na, mai te ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa. Te uiraʻa mātāmua roa, Peretiteni, i te mahana tītauhia e faʻatiʻa faʻahou ia Vanuatu, ʻoia tei ʻino roa i te mataʻi rorofaʻi o Pam. ʻUa faʻataʻa ʻoutou 10 mirioni, mea nāhea te faʻaʻohiparaʻa nō teie faufaʻa? ʻUa ʻite ʻoe, nā mua roa, hinaʻaro e haʻamāuruuru maitaʻi i tō tātou mau tāvana, ʻere? Mai te tāvana nō ʻĀrue, ʻati noa tō tāua fenua, tō Faʻaʻā, e tae noa atu i tō Moʻorea mā, tō Maupiti atoʻa tei ʻohi nei i teie mahana i te mau tauturu, rātou ʻo tei fāriʻi ʻia ʻāmui tātou nō te tororaʻa i tō tātou rima. E i teie mahana, tē tītauhia nei i roto i te mau fare ʻoire, te mau taʻata e hinaʻaro e tauturu, te māʻa, te mau māʻa punu, e mau māʻa punu ānei, te ʻahu ānei. Te ʻahu. Te ʻahu atoʻa, nō te mea mai te reira e parauhia mai ra, tē fifi nei rātou, ʻua ʻino roa tō rātou oraraʻa. E tae noa atu i te pape iho ā rā, te fifi rahi terā e vai ra i mua ia rātou. ʻUa faʻataʻa atoʻa te hau fenua te tahi tauturu, ʻa tahi roa nō te faʻaʻohiparaʻa i te mau rāveʻa nō te utaraʻa, nō te mea mea maitaʻi te haʻaputuraʻa i ʻō nei, terā rā, ʻia faʻataehia teie mau tauihaʻa i ʻō. Te piti o te manaʻonaʻoraʻa, ʻia faʻaineine-atoʻa-hia te mau rāveʻa mātini nō te tāpūpūraʻa i te mau rāʻau, te mau groupes électrogènes, teie mau groupes, Mātini ʻoia i te hōhonu te uira. Teie mau mātini, nō te mea ʻua motu te uira pauroa. ʻUa motu te uira, e ʻua ʻite ʻoe, mea fifi roa, ʻaita e faʻatoʻetoʻeraʻa faʻahou, e tē rū nei nō te tāmata i te tauturu ia rātou. Te reira te tuhaʻa o tā te fenua, e te mea e manaʻonaʻohia ra, te pape iho ā rā. E i teie mahana, ʻua tītau-atoʻa-hia te faʻatereraʻa o tō tātou nei fenua, nā roto ia i tā tātou pū fare rata i ʻō nei, i te faʻaineineraʻa i te tahi o te mau ʻaivānaʻa nō te revaraʻa i te fenua Vanuatu, nō te tātāʻiraʻa i tā rātou mau rāveʻa, nō te mea mea fifi roa i teie mahana. ʻĀfea rātou e tere? E, tē manaʻohia ra i teie iho ā mahana maha nei, nā niʻa i te mau manureva o tei faʻataʻahia, ʻaore ra teie mahana tāpati i muri nei. Tē rūhia ra e ʻāfaʻi. Faʻaroʻo atoʻa, ʻua fārerei au i te tiʻa nō te pū EDT, i te mea ē, tē tauturu nei tō Nouméa ia rātou, ʻua tonohia atu te mau tauihaʻa, ʻua tonohia te feiā rave ʻohipa, e tītau-atoʻa-hia paha tō tātou mau tamariʻi i ʻō nei nō te pātururaʻa ia rātou, nō te mea ʻia au i te mau hiʻoraʻa mātāmua, e haere roa teie fifi e 2 ʻāvaʻe paha i reira e tātāʻi-hope-roa-hia ai te parau o te mōrī uira. Tē faʻaineine nei tātou, nō te mea i teie mahana nō rātou te fifi. E mea tano ʻia haʻamanaʻohia. Te auraʻa, Peretiteni, ʻia utahia atu te mau tauihaʻa, e tere atu ʻoe i Vanuatu? Tē manaʻohia ra e te huru nō te mau rāveʻa rū, mai te pape ānei, te māʻa ānei, tē ferurihia nei e tārahu paha te hōʻē manureva. ʻUa ani au i tō tātou taiete Air Tahiti Nui e faʻanaho mai i te tahi tere taʻa ʻē nō te utaraʻa i teie nei mau pape ānei, te māʻa ānei, e taiʻo te hōʻē tere mātāmua e maraʻa roa e 30 tane, nā niʻa iho i teie manureva. Tae noa atu ïa te pahī? Tae noa atu ïa te pahī, tē vai ra hōʻē pahī mātāmua e reva ra i teie iho ā mahana paʻi, e haere i Nouméa, haere atu ai i Vanuatu. I roto noa ïa i te ārea e 6 à 10 mahana, tiʻaturi tātou e tae atu ai te tauturu i reira, tē faʻanaho nei te faʻatereraʻa o te fenua. Tāʻu e hinaʻaro e haʻapāpū maitaʻi, e ʻere ʻo mātou anaʻe tē rave nei te ʻohipa nō te tauturu, ʻua ʻāmui mai te mau ʻoire, ʻua ʻāmui mai te mau faʻaroʻo, mai te mea rā, mai inanahi mai ra ïa, Tāpati, ʻua faʻaarahia i roto i te mau fare pureraʻa, ʻua haʻamata rātou i te ʻohi atoʻa i te mau tauturu nō teie mau taʻata i fifi nei i teie mahana. Nō te aha mea faufaʻa nō tātou i te tautururaʻa i teie mau taʻata i Vanuatu? Nō te mea ʻua ʻite tātou, ʻua fārerei ana tātou i teie mau huru fifi, e ʻua ʻite ʻoe, i te mau taime mātāmua, mai teie te huru, e taʻamino noa tātou, e ʻimi i te mau rāveʻa, e mea māhanahana roto i te māfatu ʻia ʻite tātou ē, ʻua ineine ʻo mea i te tauturu ia tātou, ʻua ineine ʻo mea, mai ia tātou, tō roto i tō tātou nei fenua, ʻia tupu i te fenua Raromataʻi, ʻia tupu na i te fenua Tuamotu, mea tano iho ā ia tātou e faʻaʻohipa i te parau o te autahi, te autahi o te nūnaʻa, tō ʻoe haʻamanaʻoraʻa ē, e taeaʻe tō ʻoe, e ʻutuāfare tō ʻoe, e fifi tō ʻoe. Mai tā ʻoe e ʻite mai ra, mea rahi atoʻa te mau tamariʻi Tahiti ʻo tei ora na i te fenua Vanuatu, e ʻo tei hoʻi mai i teie mahana, e fētiʻi tō rātou i ʻō, e terā e tāpapa mai nei i teie poʻipoʻi atoʻa nō te haere mai e faʻaʻite i tō rātou manaʻo tae, e te māuruuru atoʻa hoʻi i te mea tē haʻamanaʻohia ra rātou, i roto i tō rātou peʻapeʻa rahi i teie mahana. E horo tāua, Peretiteni, i teie parau nō Vanuatu, e mai niʻa tāua i te pūʻohuraʻa nō te tere o te faʻatere hau nui nō te ara moana, Pau-Langevin, i ō tātou nei. E aha te huru, ʻua manuia ānei teie tere? Manaʻo vau, ʻua manuia i te mea ē, teie tere tōna, ʻia ʻite mai ʻoe, e tere haere mai e hiʻo te huru o tō tātou oraraʻa i ʻō nei. Nā roto i tā mātou mau aniraʻa i roto i te piha o te mau tēpute, te faʻatītīʻaifaroraʻa i te mau ture, e mau mea riʻi terā e faʻataupupū atoʻa ra i tō rātou manaʻo, e tītau e mātou i teie faʻatere hau. Haere mai, haere mai, ʻa hiʻo tō mātou fifi nō te pae o te fenua nei, haere mai, ʻa hiʻo tō mātou fifi, te faʻaʻohiparaʻa i te mau ture o tā ʻoutou e māʻiti ra i te fenua Farāni. I roto i te reira fā, ʻua manuia maitaʻi tōna tere i ō tātou nei, ʻua ʻite ʻōna te rauraʻa o te huru o tō tātou mau motu, te rauraʻa o te huru o te oraraʻa o te nūnaʻa i te Tuamotu ānei, i Raromataʻi ānei, i te Tuhaʻa Pae ānei, e mai tāna hoʻi i haʻapāpū mai i teie mahana, tē ʻite pāpū maitaʻi ra ʻōna te faufaʻa o te mau aniraʻa o tō tātou mau tiʻa, i roto ānei i te ʻāpoʻoraʻa o te mau tēpute, i roto ānei i te ʻāpoʻoraʻa o te mau hui toʻofā, e nō te aha tātou e onoono ai, mai terā e ravehia ra i teie mahana. E aha te vāhi e toe ra, ʻaita i manuia maitaʻi, tītauhia e faʻatae i te hopeʻa? Te ʻohipa ra ïa, ʻua ʻite ʻoe, nō reira atoʻa tātou e māʻiti ai tō tātou nau tēpute, nō tō tātou nau toʻofā, i te haereraʻa i ʻō, e haere e pātōtō, e haere e onoono roto i tā tātou mau aniraʻa, nō te mea e ʻere atoʻa te mea ʻōhie nō rātou, tē vai atoʻa ra te fifi moni i te fenua Farāni, ʻeiaha tātou e manaʻo ē, mea hōroʻa noa te moni mai terā te huru, nā tātou rā e ʻimi i te mau rāveʻa i te haʻamāramaramaraʻa ia rātou, ʻia ʻite mai rātou te faufaʻa o tā tātou aniraʻa, e te faufaʻa nō te ʻāfata o te fenua, te faufaʻa iho ā rā nō te oraraʻa o te huiraʻatira, teie e māuiui nei i teie mahana i roto i te ʻohipa ʻore. Haere mai tāua, Peretiteni, i teienei i niʻa i te parau nō te oraraʻa poritita. Haʻapāpū mai na ʻoe i teie mahana, i roto paʻi i teie hororaʻa faʻaʻāpīraʻa i te mau tiʻa nō te toʻofā, ʻo Nuihau Laurey hoʻi rā, ʻo Lana Tetuanui tā ʻoutou e tūraʻi i niʻa i te tiʻaraʻa? E parau mau, e tē haʻapāpū nei ʻo Nuihau rāua ʻo Lana Tetuanui tō rāua manaʻo e horo atoʻa i roto i te māʻitiraʻa, ʻua ʻite ʻoe e ʻere ʻa tahi ra. Nō te mea i roto i te hororaʻa mātāmua, ʻua hinaʻaro atoʻa rāua e tuʻu i tō rāua iʻoa. Nā niʻa i te iʻoa o te hea pupu? I teie mahana, ʻaita. Tini iho rātou, tei roto rāua i te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, e ʻite mai ʻoe, e tē hinaʻaro nei rāua e hōroʻa atu i tō rāua iʻoa, e ʻia tuʻu-atoʻa-hia tō rāua iʻoa i roto i te hororaʻa. E fifi, e fifi tō muri mai, ʻua ʻite ʻoe, ʻeita e nehenehe e faʻatito nau tino toʻopiti ānei, toʻomaha rātou i teie mahana, i roto i te hōʻē pupu, e faʻahepohia iho ā ïa ʻia faʻatītīʻaifarohia nā mua. Tae roa mai i teie mahana, ʻaita e faʻatītīʻaifaroraʻa i tupu i roto i te mau tuatāpaparaʻa. Teie ïa tā ʻoe e faʻaroʻo nei, tē haʻapāpū nei rāua i tō rāua manaʻo e horo iho ā i roto i teie māʻitiraʻa. Te auraʻa, nō ʻoe, turu ʻoe teie nā tiʻa e piti? ʻUa ʻite ʻoe, tei roto ʻo Nuihau Laurey i te faʻatereraʻa o tō tātou nei fenua, ʻo ia te mono peretiteni o tō tātou nei fenua, e parau mau te manaʻo rahi e turu iāna, nō te mea tē tiʻaturi nei au ē, ʻo ia te tahi toʻofā e nehenehe e tauturu maitaʻi ia tātou i roto i tā tātou tautoʻoraʻa. Mai te peu noa atu ʻeita te Tāhōʻēraʻa e fāriʻi, nāhea ïa? E fifi ïa tō muri mai. Māuruuru maitaʻi.